ٹاٹھیو بچو، السلام علیکُم۔ راتھ ٲسۍ أسۍ سٔتمہِ جمٲژ کٲشرُک سبق ڈل پوٚر اَسہِ راتھ۔ اَز چھِ اَسہِ تَمِکۍ سوال لیکھٕنۍ۔ سوال چھُ گۄڈنیُک، ڈل سر کوٗتاہ زیوٗٹھ تہٕ کھوٚل چھُ؟ ڈل سر چھُ 4 میٖل زیوٗٹھ تہٕ 2.5 میٖل کھوٚل۔ دوٚیِم سوال گوٚو، ڈل سر کہِ جنوٗب اندٕ کُس باغ تہٕ کُس وُڈٕر چھِ؟ ڈل سرس چھُ جنوٗب اندٕ چنار باغ تہٕ بیٚیہِ چھُس وُڈٕر سُلیمان ٹینٛگ۔ ترٛیٚیِم سوال، ڈلس مشرق، مغرب تہٕ شمال طرفہٕ کم کم جایہِ چھِ؟ ڈلس چھِ مشرق طرفہٕ چشمہ شاہی، اِشبر، نشاط باغ، شالمٲر باغ تہٕ ہٲروَن۔ شمال طرفہٕ چھُس تیل بل، ہٲروَن، مغرب اندٕ چھُس نسیٖم باغ، حضرت بل، کوہ ماران، عشٲیی باغ تہٕ نُندٕ پوٗر۔ پتہٕ چھُ ترٛیٚیِم سوال، ڈلس کٔژ باغی چھِ؟ باغی ووٚن مےٚ راتھ تہِ تۄہہِ، باغی گوٚو حصہٕ۔ ڈلس چھِ ترٛےٚ باغی، ترٛےٚ حصہٕ۔ سوٚدرٕ کھوٚن کوٚت تام چھُ پھٔہلِتھ؟ اکھ باغے چھِ ڈلس سوٚدرٕ کھوٚن، بوٚڈ ڈل، لۄکُٹ ڈل تہٕ سوٚدرٕ کھوٚن۔ یہِ چھُ کوہ ماران، یا زِ ہارِ پربت کِس دامنس تام چھُ یہِ سوٚدرٕ کھوٚن پھٔہلِتھ۔ پتہٕ چھُ بیٛاکھ سوال، ڈل کیٛازِ چھُ شرٛۄکان، ژمان؟ یہِ کیٛازِ چھُ دۄہ کھۄتہٕ دۄہ لۄکُٹ گژھان؟ تِکیٛازِ لوٗکھ چھِ ڈلس پُروان، تِم چھِ اتھ برٲے ترٛاوان، زٔمیٖن بناوان تہٕ پتہٕ چھِ اتھ زٔمیٖنس پٮ۪ٹھ قبضہٕ کران، بناوان اتھ زٔمیٖنس پٮ۪ٹھ مکان تہٕ یِتھ پٲٹھۍ چھُ ڈل شرٛۄکان، ژمان، لۄکُٹ گژھان۔ پتہٕ چھُ بیٛاکھ سوال، اَسہِ کیٛازِ پَزِ ڈل بچاوُن؟ دَپان، اَسہِ کیٛازِ سا پَزِ یہِ ڈل بچاوُن؟ تِکیٛازِ اَسہِ پَزِ یہِ ڈل بچاوُن، تِکیٛازِ یہِ چھِ ڈل کٔشیٖرِ ہٕنٛز شوٗب تہٕ قۄدرتٕچ نودرت۔ نودرت گوٚو اکھ عجیٖب نعمت اکھ، چیٖز اکھ چھُ یہِ اَسہِ نعمت اکھ خۄداے سٕنٛدِ طرفہٕ۔ پتہٕ چھُ بیٛاکھ سوال، ڈل بچاونہٕ خٲطرٕ کیٛاہ پَزِ اَسہِ کرُن؟ دَپان، اَسہِ کیٛاہ سا پَزِ ڈل بچاونہٕ خٲطرٕ کرُن؟ ڈل بچاونہٕ خٲطرٕ پَزِ نہٕ اَسہِ اَتھ منٛز ژھۄٹھ، موم جام، غلاظت یا بول براز، بول براز ووٚن مےٚ تۄہہِ راتھ تہِ، بول براز گوٚو یہِ پِشاب، اَتھ منٛز ترٛاوُن۔ تہٕ بیٚیہِ پَزِ اَسہِ ڈل، پَزِ نہٕ اَسہِ پُروُن کینٛہہ، اَتھ برٲے کَرٕنۍ کینٛہہ، اَتھ پٮ۪ٹھ قبضہٕ کَرُن کینٛہہ۔ ییٚلہِ أسۍ یِم چیٖز کَرو، ڈل آلوٗدٕ کَرو نہٕ کینٛہہ، اَتھ منٛز غلاظت ترٛاوو نہٕ، ژھۄٹھ ژھٮ۪ٹھ ترٛاوو نہٕ، برٲے کَرو نہٕ اَتھ، اَتھ پٮ۪ٹھ تعمیٖرات بَناوو، تہٕ یِتھ کٔنۍ ہٮ۪کو أسۍ یہِ ڈل بچٲوِتھ۔ ٹاٹھیو بچو، یِم چھِ یِم ٲٹھ سوال، یِم لیکھِو تُہۍ، تہٕ اَتھ چھِ وُنہِ بیٚیہِ واریاہ کٲم اَتھ لیسنَس، اَتھ ڈَلَس۔ تہٕ اَز لیکھِو تُہۍ یِم ٲٹھ سوال، تہٕ اِن شاء اللہ صُبحَس کَرو پَتہٕ أسۍ باقی کامہِ ہَن تہِ۔ تہٕ اَز لیکھِو تُہۍ یِم پَننہِ کاپی پٮ۪ٹھ یِم سوال ٲٹھ، تہٕ اِن شاء اللہ صُبحَس مۄکلاوو پَتہٕ أسۍ یہِ لیسن تہٕ کَرو باقی کامہِ ہَن تہِ۔